Re' nub'ihnaal Juana Sakik Tecún, kinchalik pan cantón Chuh Ab'aj, xnutoq'aa' k'uluj ha'lak'uun pan 1994 chaloq. Re' hin inuyeew rub'iral chi re' riis ch'uuch' yohb'al wach ruloq'il chi qeh. Wilik pech nb'irjik xa chi b'ih jariik eh nye'jik rehtaal chi wilik taqe k'axkilal eh wilik pech re' taqe tuutb'ees ma' nkikoj taj pan ruman eh wilik ma' keht'aliim taj chi yohb'al wach ruloq'il i ye'ooj ch'uch'is. Re' hoj ajilool yowaab' nqak'ul ruman qacholiniik chi riij i ch'uch'inik. Noq re' ajilool yowaab' iruk'ul rucholiniik, nkamanik kuuk' juntzuhb' chi ajilool, aha' xkamanik kuuk' chi ruwach kijib' poh. Pan qayuq'ul wilik 275 chi ajilool eh 94 keh xye'jik ki'eht huuj reh chi aj ye'ol b'iral reh ruloq'il ch'uch'inik eh ju'jun chi ajilool xye'jik kihuuj. Xtil nkamanik i eht huuj kiye'em weh ru'um noq xa aha' pa' ne' kinooj ne' nkamanik weh. Q'ee' taqe k'achareel nkiq'or naq weh: «Qaloq' taq i poq leche», eh re' hin inuq'or keh: «Re' hin nuk'ulum nucholinik eh wili weht huuj». Ru'um noq chi ma' qeht'alim ta naq ruholwachiil i iq'oom wilik pa riis qach'uuch' eh re' wili xtil looq', q'ee' riq'omaal eh xtil riyeew kikowiil taqe ha'lak'un. Re're' wilow chi xjaljik chipam i ye'ooj ch'uch'inik ru'um noq xponik i nuk'ul nucholinik eh re' wili weht huuj. Re' taqe nuk'een nkiq'or naq weh chi re' taqe ha'lak'un nye'jik kikapeh oon kimaatz', xa re' la' yu'naak ruuk' i k'uhb'alinik xruyeew weh ajilool, xruyeew weh chi runab'jiik chi kurman nanuye'em riis nuch'uuch' reh nuha'lak'uun. Ru'um noq re're' wilik chaloq riq'omaal, ne' iruyeew rukowiil eh xa re' yu' ne' nk'ihik ruum. Nanuye'em rub'iral keh chu'nchel i k'achareel aha' wach taqe kiponik wuuk' eh ruch'iil taqe k'ahchi' wilom chi re' riis ch'uuch' yohb'al wach ruloq'il eh ma' kinq'uhtik taj chi ruq'orjiik ru'um noq ajwal wach chi keh ha'lak'un.